Eh, runcu baju nahu re. Nggomi ake ncau ma mpanga baju nahu cara-cara. Ain lao rai, ain lao rai. Mai, mai, mai. Au ro nggahi Malaju kai ro'o kalo? Di kato kai ni. Kabade romoku ro'o kalo ka di kato kai, pala nggahi Malaju kain ede si. Di kato kai so, di kantuwumu. Sampula nggomi ake ma da nggonggori, Hama e. Nggomi ede ma sampula, wa'ur cambe nahu ma kancara, uduk ede pa bade nahu ni. Eh Hama e, kanaca moti e, ma ncara cambe nggomi re, di puru kaiku ma ncihi. Talao sodi dou, mai talao. Assalamualaikum, Baba. Waalaikumsalam. Mada doho ne'e sodi, au nggahi Malaju kaina ro'o kalo? Ro'o kalo, ro'o kalo, ro'o kalo. Ti badeku nahu ede. Ede si ncihi nahu Hama e, di puru kai. Sama ncihi ndai re, mai talao dula ra. De dou buta wali. Sangka nahu wanggo jenggo na bade. Nefa nahu. De ringu e. Ala ira, saraku re. Bade si ba maku nahu dula ulu ke, na lamboku loki nahu. Au walipu nahu, ama nahu tentara, na bediku. Ama nahu ka preman tero mangge, na teroku nahu na bade si. Mai talao mbali di sekolah e. Mai talao. Ncir lampa batu La Hama. Taringup La Hama ndai ke. Eh Hama, gara-gara nggomi dula ulu ke nami ke. Moda sampula kai nami rawi nggomi ke, Hama e. Iyo, ncihi nggahim re. Percuma nami cola nggali sekolah nggara di ma dula ulu ndake si ni. Ncihi rau e. Nami ma ne'e ndadi ana sekolah ma tahoku. Ncihi nggomi rau re. Sia ke kombi na ne'e kasampula ndaiku. Ha? Au nggahim re? Kataroa jap ni, nahu ke? Iyo, wa'u pa ni. Au ota nggomi doho tolu re, ra kaloa ba nahu. Teka kaim kelas ra tio batum nahu. Akem nggahi waliku nahu ma ne'em kasampulan, toba. Lao dula ra.